जिस वेले सदने दा जन्म होया ते उसी पिछला जन्म याद आया। उन्नै मनै च सोचेआ, "हुन दुद्ध नेईं पीना। जन्म लिया, दुद्ध नेईं पीना, तौले प्राण निकली जान, मेरी मुक्ति होई। मैं एड्डी बड्डी भक्ति कीती ते परमात्मा ने मिगी केह् सजा दित्ती?" पंज-चार दिन लंघी, एह् दुद्ध नेईं पीता। चर्चा होई। गणिका नाम दी वेश्वा ही, उसी भगवान कृष्ण दे दर्शन होए। केई जन्म साढ़े पिच्छें होई चुके दे ने। एह् आत्मा खरे कदूं दी परमात्मा कन्नों बिछड़ी दी। पर साढ़ा उऐ जन्म ते उऐ जात चंगी जिस जात विच परमात्मा मिली जा। भावें कुसै कौम विच पैदा होवे, उऐ कौम चंगी जिस जीवन विच, जिस जन्म विच परमात्मा असेंगी प्राप्त होई। भगवान कृष्ण ने गणिका गी भेजेआ, "जा सदने गी दुद्ध पलाई आ।" उसी प्रेरणा दित्ती, उसी भगवान कृष्ण दे दर्शन हे वेश्वा गी। ओह् गई, उस म्हल्लै गई, आखन लगी, "जागत कुतै घर होए दा, इंदा होए दा, दुद्ध नेईं पीया दा।" गई अंदर, उन्नै आखेआ, "इसी अंदर छोड़ो ते सारे बाहर निकली जाओ।" सारे बाहर निकली। पंजें दिनें दा सदना। जिʼयां गणिका गई, उन्नै पुच्छेआ, "दुद्ध की नेईं पीया दा?" ते भगवान कृष्ण अग्गें प्रार्थना कीती, "भगवान, जे मिगी भेजेआ ऐ, ते इसी बोलने दी शक्ति दे, मेरे कन्नै गल्ल करै, ते पिछले जन्म दी पूरी याद दे।" ते ओह् बालक बोलेआ, "हे देवी, पिछले जन्म विच मैं सारी उम्र भक्ति कीती, और जिसलै मरन लगा ते मेरा ध्यान मीट आह्ली बक्खी चली गेआ, ते मी कसाइयें दा घर जन्म होया। एड्डी बड्डी सजा, मी निं दुद्ध पी।" उन्नै आखेआ, "भलेआ लोका, एह् कसाइयें दा घर जन्म तेरा होया, इस्सै जन्म विच तुगी भगवान कृष्ण दे दर्शन होने, दुद्ध पी लै।" उन्नै आखेआ, "तुगी किʼयां ज्ञान ऐ देवी?" उन्नै आखेआ, "मी पिछले जन्म विच ब्याह् नेईं कीता, सारी उम्र भगवान कृष्ण दी भक्ति कीती। मी इक राजे दी पुत्री ही, राजे दी बेटी ही। मी सारी उम्र परमात्मा दी भक्ति कीती। लास्ट वेले मी जिसलै बमार होई, मरन लगी ते मेरे पिता ने वैद आंदा। उस वैद ने मेरी नब्ज पकड़ी, बांह् पकड़ी, मिगी सुख प्राप्त होया। मेरा ध्यान विषय आह्ली बक्खी चली गेआ, मिगी सुख प्राप्त होया। मेरा ध्यान विषय आह्ली बक्खी गेआ, मेरे प्राण निकली गे।" इन्नी चक्की भगवान दी बरीक पींह्दी ऐ, कुसै गी बख्शदी नेईं। मत कोई सोचै संतें गी बख्शी ओड़ना ऐ, इंदी ज्यादा ऐ, इʼनेंगी ज्यादा सजा मिलनी ऐ। जेह्ड़ी करनी कथनी विच फर्क ऐ, छड़ा झूठ मारना। जे ब्रह्मचारी व्रत दा पालन करना ते करना ऐ, जे झूठ नेईं मारना, नेईं मारना, कसम नेईं चुक्कनी ते नेईं चुक्कनी। की चुक्कनी? मन्ने कोई, नेईं मन्ने, केह् लोड़ ऐ? गल्ल-गल्ल पर कदें भी कसम नेईं चुक्कनी। ओह् देवी बोली, आखन लगी, "जिस बेल्लै में मरन लगी, मेरा ध्यान विषय आह्ली बक्खी गेआ ते परमात्मा ने मिगी वेश्वा बनाई दिया।" उन्नै आखेआ, "फिर इक संत कन्नै मेल होया। उस संत कन्नै मेल होंदे मिगी सारा ज्ञान होई गेआ। में वेश्वा आह्ला कम्म त्यागी ओड़े दा, में भगवान लेई गानी। में मती आह्ली दक्षिणा उस संत दा अर्पण कीती। उस संत दी जमात जा करदी ही वृंदावन। में आखेआ, "इʼनें पैसें दा मुकट लैएओ ते भगवान कृष्ण गी लोआई ओड़ेओ।" ओह् संत बोलेआ, "देवी, जे तुगी इन्नी शरधा ऐ, इन्ना प्रेम ऐ भगवान कन्नै, ते अपने हत्थें मुकट बना, अस तेरे कोल रुकने आं।" संत दी जमात रुकी, मी सेवा कीती, मेरे कोल धन बड़ा हा, मी संत दी बड़ी सेवा कीती, अपने हत्थें मुकट बनाया। इक म्हीने बाद वृंदावन संतें कन्नै गई। जिस वेले बाहर मंदर दे दरवाजे च पुज्जी, बाहर दे गेट विच पुज्जी, ते मी मानसिक धर्म बिच आइयै अशुद्ध होई गेई। उत्थै लिखे दा कि अशुद्ध स्त्री अंदर नेईं जाई सकदी। मी रोई, मी आखेआ, "परमात्मा, केह् दोश ऐ मेरा? मी तुगी शरधा कन्नै मुकट लोआन आई, मी अंदर नेईं जाई सकदी।" मिगी मूर्छत होई गेई। मुकट संतें गी दित्ता। संत मेरा मुकट अंदर भगवान गी लान लगे ते भगवान दी काशवाणी होई, आखन लगा, भगवान दी मूर्ति दा आवाज आई कि मेरी भक्तनी दरवाजे उप्पर बेहोश होई दी ऐ, उसी अंदर लेई आओ। पुजारी गे, मिगी अंदर लेता।" भगवान गी शरीर कन्नै कक्ख नेईं लगदा। 16,108 ब्याह् कीते दा, आत्मा स्वरूपी स्त्री परमात्मा स्वरूपी पति कन्नै रास मेल होई दी ऐ, शरीरक संबंध कोई नेईं। भगवान कृष्ण दे सिरै पर मुकट ऐ जेह्ड़ा, उसी मोर पंख दा जेह्ड़ा पर लग्गे दा ऐ, ब्रह्मचारी व्रत दी निशानी ऐ। भगवान कृष्ण ने शरीर कोला कक्ख नेईं लैना। बंदा खट्टा पेदा बमार ऐ, नेईं उट्ठन होंदा, नेईं हत्थ-मूंह् धोंदा, लम्मे पेदे भगवान दा जाप करदा, ओह् तां भी सुनदा। मरदे होई कुसै आखा उट्ठन होंदा कि? "जाओ देवी गी लेई आओ, मिगी अपने हत्थे मुकट ला।" जिस वेले देवी गी आंदा, सदने गी सना दी ऐ ओह् देवी कि जिसलै में मुकट लान लगी, में मंदरी ही ते मूर्ति उच्ची ही, ते भगवान दी मूर्ति टेढ़ी होई गेई, निंदी होई गेई, में उसी मुकट लाया। मिगी भगवान कृष्ण दे दर्शन होई गे। सदनेआ, तुगी इस्सै जन्म बिच भगवान कृष्ण मिली जाना ऐ। समां आई गेआ। इक दिन राजे ने, कोई गेस्ट आए ते 2-4 किलो मास नोआने लेई कुसै गी भेजेआ सदने दी दकाना। ते गर्मियें दी ब्हार ही, सदने ने सोचेआ जे ते छिल्ला बड्ढना बक्करा ते 4 किलो इʼनें गी दित्ता ते बाकी खराब होई जाना। गर्मियें दी ब्हार ऐ, बडलै बिकना बी मुश्कल ऐ। ते जे नेईं दिंदा ते राजे दा हुकम ऐ। उन्नै आखेआ, "4 किलो हारा लाई लैना, इक लत्त लाई लैना, बाकी बडलै मार।" जियां टोका लेइयै सदना बकरे कोल गया, भगवान कृष्ण दी कृपा होई, बकरा बोली पेआ। उन्नै आखेआ, "सदनेआ, केई बारी में तेरा सिर बड्ढेआ, केई बारी तू मेरा बड्ढेआ। एह् अदले बदले ने सज्जना, कुसै गी दुख दे ते अगले जन्म बिच ओह् बी दुख दे। ते नमीं भाजी निं चाढ़, में सारी रात तड़फदे रौह्ना ऐ, लत्त बड्ढे दे मेरे प्राण ने जेकर। अगली बारी में भी तेरी लत्त बड्ढनी ऐ।" जिसलै बकरे ने एह् गल्ल आखी, शरीर कंबी गेआ सदने दा, आखदा, "सुट्ट जमीन ते छुरियां सदना, तोबा तोबा करदा, एह् गनाह मैनू ऐ रब बख्शी, में अग्गों मूल नहीं करदा।" उन्नै आखेआ, "जाओ, में बकरे बड्ढने दा कम्म छोड़ी ओड़ेआ, राजे गी सनाओ, कुसै होर दकाना परा लै, जे नेईं दित्ता ते सजा देई लै, में प्राण दंड लेई लै, में मास आह्ला कम्म करी लै।" सदने ने छोड़ी दित्ता। हे सदनेआ, ओह्दे बाद आपे बिच एह् दो संत सोचा दे कि पाप गी जन्म कौन दिंदा, पाप दा बब्ब कौन ऐ? कुसै ने सनाया, "बई राजा जनक इस प्रश्न दा उत्तर दे।" में राजा जनक दे राज विच रौंह्दी ही, हर इक ज्ञानी हा। कुसै ने आखेआ, "राजे जनक गी केह् पुच्छना? एह् वेश्वा ऐ, इसी जाइयै पुच्छी लैओ, जवाब देई ओड़ग कि पाप दा बब्ब कौन ऐ, पाप गी जन्म कौन दिंदा ऐ?" ओह् महात्मा गेआ, मेरे कोल आया। में आखेआ, "पैह्ले अन्न जल कर, अतिथि स्वरूप बिच में तेरी सेवा करनी।" महात्मा ने सोचेआ, "एह् ते वेश्वा ऐ, एह्दे हत्थै दी में किʼयां रुट्टी खां?" उन्नै आखेआ, "में कुसै दे पक्के दे हत्थै दी रुट्टी नेईं खंदा।" ते में आखेआ, "आपे पकाइयै खाई लै, आटा दिन्नी आं ते पकाई लै, खाई लै।" ते आखन लगा, "ठीक ऐ।" "फिर तेरे प्रश्न दा में उत्तर दिन्नी आं।" जिसलै उसी में आटा दित्ता, ते फिर में उसी आखेआ, "महात्मा, जे में आपे आटा गुन्नां ते आटे बिच पंज सुन्ने दियां मोहरां पाइयै ते गुन्ननी, फिर जेह्ड़ा ओह्दी रुट्टी खा उस आटे दी, ओह् पंज मोहरां उसी देई ओड़नी।" ते महात्मा गी आई गेआ लालच, सुन्ने दियां मोहरां। उन्नै आखेआ, "इत्थै केह्ड़ा कोई दिक्खा दा, भी गुन्न तूं आटा, पकाई में आपे लै।" फिर में पंज सुन्ने दियां मोहरां पाइयां, आटा गुद्धा, महात्मा दे अग्गै धरेआ, "पकाई लै फुलके। पर उʼआं महात्मा, इक गल्ल ऐ, जे फुलके बी में पकां ते मेरे हत्थै पक्के दे तू खाई लैं ते पंज सुन्ने दियां मोहरां दक्षिणा बिच होर दे।" ते महात्मा ने आखेआ, "पका तूं, इत्थै केह्ड़ा कोई दिक्खा।" फिर में फुलके पकाए, पकाइयै अग्गै धरी, परोसी थाली। में आखेआ, "महात्मा, जे में आपे तेरे मुंहै च ग्राह पां ते पंज सुन्ने दियां मोहरां होर देआं, 15 सुन्ने दियां मोहरां देआं।" आखदा, "तूं गै खला।" जिसलै में उसी रुट्टी खलाई ते महात्मा पुछदा, "देवी, मेरे प्रश्न दा उत्तर दे, पाप दा बब्ब कौन ऐ, पाप गी जन्म कौन दिंदा ऐ?" ते में चंड मुंहा पर मारी, "अजें नेईं पता लगा? तू मिगी नीच समझा दा हा, वेश्वा समझा दा हा, मेरे कन्नै नफरत करा दा हा, में नेईं तेरे पक्की दी हत्थै दी रुट्टी खानी। फिर जिसलै तू आटे च भी पंज मोहरां पाइयां, गुन्न तूं गै, पका भी तूं गै, मेरे मुंहै च भी ग्राह तूं गै पा, कुत्थै गेआ तेरा धर्म हून जेह्ड़ा तू आखा दा हा, तूं मिगी वेश्वा समझा दा।" मेरे आखेआ इन्नी हारी गलती होई दी ऐ ते में एह् सजा भोगदे, मिगी भगवान कृष्ण दे दर्शन ने। पाप गी जन्म दिंदा, साढ़ा लालच दिंदा, अस बुरे कोला बुरा कर्म। धर्म प्रेमी बंधुओ, सत्संग दे विच ज्ञान, बराग पैदा होंदा ऐ, विवेक औंदा और बराग पैदा होंदा। बराग च बंदा परमात्मा दी याद विच रोंदा ऐ, "हे परमात्मा, तेरे कन्नू बिछड़ी गेदा मिगी।" उसी रोंदा ऐ ते फिर परमात्मा उसी संभालदा ऐ। जियां बच्चा रोंदा ते मां चुकदी ऐ, जिन्ना चिर रोऐ, इन्ना चिर कम्म करदी रौंह्दी ऐ, ओह् बी निं चुकदी। ते जिसलै रोंदा ऐ ते मां आपे फड़ी लैंदी ऐ। जिसलै अस बी परमात्मा दी याद च रोगे ते परमात्मा ने उसलै संभालना सानू। पर अस रोने होने आं, डंगर मरी जा, गौ मरी जा, बच्चा बमार होई जा, रोने आं, बड़े रोने आं, खुरली पर बेहियै। परमात्मा दी याद बिच बी कदें दो अत्थरू सुट्टे? भक्ति पिछले जन्म, इस जन्म विच भक्ति कीती दी, असें भी अगले जन्म विच प्राप्त। और धर्म प्रेमी बंधुओ, परमात्मा दी चक्की बड़ा बरीक पींह्दी, इन्ना बरीक पींह्दी ऐ, ओह् कुसै गी अन्नी बख्शदी नेईं छोड़दी। बाकी आह्ले लेई मुट्टा जाल होंदा, ओह्दे च मुट्टियां मच्छियां फसी होंदियां ना। साढ़े लेई बरीक जाल जित्थै रंगा सेम नेईं फसाई सकदा परमात्मा, पर तुस उप्पर केह् सनांदे ओ ते करदे की ओ? मेरे कोल ओह् भी जाल आया तुंदे लेई। धर्म प्रेमी बंधुओ, कथनी ते करनी, कोशिश करो बराबर करने दी। बोलो श्री राम जय राम जय जय राम। श्री राम।